Daar ŋanloob. Barmɔnii sikin n mɔŋ. Jab banlee din saan jiantu diiuk ni a bin miar Yennu. Yenɔ din tee Farisii-e, ki lɔɔ mun tee lampogaartɔɔ. Farisii na din saan set u kuukɔɔ ki mei a, "N teen a niipoouk Yennu, nan maa ki wuun, ki ki di fobit, ki bia ki chom nan leeb na. N teen a niipoouk nan maa ki tee nan lampogaartɔɔ nba see nna po na na. N lor mɔb munlee bakɔi ni, ki teen a piik ni yenn n mɔkint ni." Ŋaan ki lampogaartɔɔ na saan set banfɔkla, ki gbar wun wokit yur sanpaapo, ki tan faa par paak ŋaan yet a, "Yennu, tirimin ninbaauk, min biit daanɔ." N beeri-e nan lampogaartɔɔ na-e, Farisii na kaa, la Yennu gatu waa baar ŋaak. Kimaan daanɔ nba donn u mɔŋ tuu sike, ŋaan wunba sikin u mɔŋ bi tuu donnɔe. N dukii bia paak ki li ŋan nan Yennu n gaarimi. Barmɔnii sikin n mɔŋ naa min le. Bonti tee laa tee ŋan nan min lebit.